Atu hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e puli pō nei. Tokologa e tau tagata, mua atu ke he tau pisinisi kua fakakite e tau manatu ai fiafia ke he faahi tapu kua mole he mate tumau e malolō hila. Ka kua talahau ai he takitaki he faahi tavili hila ko Hui Paola, ko Niue taha motu kua mitaki e tau koloa moua fai fakaaoga moua malolō hila mai he laā. Ko e tau lekua faahi tapu kua mole kua kitia nākai mau mitaki e tau inisini ke maeke ke uta e kavega he malolō hila, magaaho ka tokoluga e fakaaoga he tau tagata. Magaaho nei kua maeke e inisinia ke taute e tau inisini mo e kua mitaki he magaaho nei, mo e amanaki ke liu mai he tau mahina i mua, kaeke kua hoko mai e inisini ne ta atu taute mo e fakafoou ki Niu Silani. Magaaho nei kua liu e malolō hila mitaki mo e nākai tamate tuga tapu kua mole. Kua fakamooli e tau manako ha Niue mo Niu Silani ke he tau maveheaga ne fakatau, toka pauaki e tau matapatu gahua mo e tau puhala ke fakamalolō aki e fehagaiaga he tau kautū ne ua. Ko e fakamooliaga he maveheaga nei, ne fakafitaki ai e tau hukui he tau fakatufono ne ua ke he aho 26 he mahina Apelila he tau nei, he magaaho ne o hake mai e tau fenoga he Fakatufono Niu Silani ki Niue, takitaki ai he Ekepule ko Fletcher Tabuteau, ko e hukui he Ekepule he Foreign Affairs ha Niu Silani, mo e Ekepule ko Dalton Tagelagi ma e Fakatufono Niue. Ki lalo he fai tau maveheaga nei, kua fakatoka ai mai he mahina Apelila 2019, ki Apelila 2023, tau gahua mo e kau fakalataha Niu Silani mo Niue, ke fakamalolō mo e fakahagahaga mitaki e tau faahi gahua he Fakatufono Niue, mo e tau lagomataiaga mai he Fakatufono Niu Silani. Ko e tau gahua fakalaulahi he motu ke muitua ke he tau fakatokaaga gahua kua talia ki ai e Fakatufono, ko e tau matapatu gahua fakalaulahi nei, tuga e faahi he tau tagata fenoga evaeva, tau gahua lalahi mo e mamafa, mo e tau gahua ke he faahi he tau pisinisi he motu. Kua amanaki ai ke kau fakalataha e maveheaga nei ke leveki, puipui, mo e fakatapunu e tau tāoga ha Niue, pihia mo e takatakai motu, mo e tau tauteaga ke puipui e motu ke he tau lekua ka tupu mai ha ko e hikihikiaga he matagi. Kua amanaki foki ke kau fakalataha ke fakamalolō e tau gahua ma e faahi fakaako tama, mua atu ke he tau fakaakoaga, ke maeke ke fakalaulahi e tau loto matala ke he tau faahi gahua nākai ni ko e tau mohe miti ke he tau aoga pulotu. Fakahagahaga mitaki e faahi malolō tino, ke maeke ai he faahi malolō tino ke tului mo e leveki e tau momoui tagata he motu ke he tau puhala kua lata ki ai. Ke lata mo e faahi puipui he mafola ma e motu, kua fakamooli ai he maveheaga he tau motu ne ua, ke kau fakalataha mo e gahua auloa ke he tau matutakiaga mo e puipui e motu ko Niue mai he tau lekua fai tutupu mai i fafo, tuga e tau puipuiaga ke lata ia mo e tau tulaki vai kona, kua fa kitia ai ke he tau atu Pasifika. Kua kamata tuai e tau gahua ke lata ia mo e kave Manatua, kua amanaki ai ke hele ki Niue, ke he matakavi ko Sekena, he faahi tapu kua mole. Ko e fale kua amanaki ke talaga pauaki ai ke lata mo e tau lakau hila nei, kua amanaki ke fakatū tata atu ke he fale mo e pou fanā he matakau fakapuloa he motu BCN i Sekena, mo e ke fakatoka e tau kave nei ke tutaki ai ke he kave ka ta hake mai he toga. Hele hifo ke uluulu kua amanaki ai e kave nei ke ta hake mai mo e tutaki ai ke he kave mai i Sekena. Ko e kave Manatua nei kua matutaki ai ke he kave ne kamata mai i Tahiti ki Atu Luga Kuki Ailani ki Niue mo Samoa. Kua taonaga e mau koloa ha Swanson Supermarket, ha kua tū tei taha e tau ha lautolu tali mai mogo ne hafagi e fale koloa nei aho 18 he mahina Iuni tau kua mole. Ke pogipogi i ne afi ne uiina atu a lautolu ke he motu katoa ke hohoko atu ke he fale koloa mo e fiafia auloa, mo e taha kai tote kua foaki noa ma lautolu, ma e pogipogi kamata matahola 8 ke hoko atu ke he matahola 10. Ha ha i ai foki ke lata mo lautolu ne mumui atu, falu a tau palepale ki loto he fale koloa ko e tau spot prizes. Pehē mai e takitaki he fale koloa ko Amanda Pita, pete lavelave lahi kua kitia e ia e tau monuina tuga e malikiti hakeaga he tupe kua moua mai, ha kua lahi mahaki tei e fale koloa ne kua maeke ke hao mo e fakafua tokologa e tau koloa. Amanaki fakalahi ke mahomo atu e tau matagahua ha lautolu ke fakaholo ki mua e pisinisi ke tumau ke monuina pehē nei. Kua talaga e matakau Niue Ocean Wide Project taha ata kifaga foou ke fakakite e tau lā matafakatufono mo e tau puipuiaga mo e leveki ke he tau koloa uho mo e hogeia he lalolagi ko e tau tafuā. Ne talahau e takitaki he matakau Niue Ocean Wide, ko Brandon Pasisi, ko e ata kifaga nei, ko e taha puhala mukamuka mo e aoga ke fakalaulahi e maamaaga he tau tagata, mua atu a lautolu fa uta e tau tagata ke kakau mo e tau tafuā. He moui he tau tafuā, tau puhala puipui mo e leveki ha Niue ke he tau manu nei, ka fakatai atu ke he puhala totou lā matafakatufono. Kakano ne taute e tama ata kū nei, ko e lali ke fakaliliu e tau lā matafakatufono mo e tau guidelines ne kua talaga, ke lata mo e tau gahua kitekite tafuā. Nākai ni ko e kitekite hifo i luga he feutu, po ke kitekite mai he poti, ka e pihia foki ni mua atu ke he tau tafuā ne fa o atu ke hopo ki tahi mo e kitekite tau tafuā ki loto he puke tahi. Ti manamanatu e matagahua Niue Ocean Wide, po ke NOW Project, ke lali ke talaga e tau ata pehē nei, ha ko kua mailoga ke he falu tau fakatutalaaga mo e tau fono ne kua taute, tau consultations, i ai e falu tagata ne fiafia ke he tau gahua ne fai taute ke he faahi fenoga evaeva mo e tau pisinisi ke o atu kitekite, fiafia falu, ai fiafia falu. Ti ko e taute ata nei, ke lali ke fakailoa, ke iloa oti e tautolu e puhala e fakatufono, mo e faahi gahua fisheries, pihia foki ni mo e matagahua NOW, mo e falu tau project foki, mo e puhala ne taute ke lali ke leveki aki e tau manu ia, ka e fakaaoga ka ha ke kitia e tau tagata, mo e fakaohooho e tau tagata ke o mai ke he motu ha Niue. Ha ko e iloa e tautolu, ai ko Niue fai lagoon, ai lalahi tau mataoneone ha tautolu a motu, ke tuga e falu motu. Ti ko e taha a mena nei ne mahuiga lahi mo e fiafia e tau tagata he lalolagi ke o atu ke kitia ha ko e mena ai loga e tau motu he lalolagi ne fakaatā ke hopo e tau tagata ke kitia mata e tau tafuā ki lalo he puke tahi. Pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e faahi tapu nei, ato liu ke feleveia tapu ka hau, nonofo ā mo e monuina.